Sapa yachakukkuna, UGEL Picota. Nosotros somos los estudiantes de la UGEL Picota. Kunan rimani jengibrepa. Paypa atun shutin jengibre officinale. Kay alliyachin chirik shunkuta, tullu unkuyta, sumakta. Kay payku, kaypa atun shutin Chenopodium ambrosioides. Kay wañuchin kuykakata y rurikunata wiksapi. Añay. Allima punchaw, amawtakuna. Malva. Su nombre científico es Malva silvestre. Sirve para la tos, dolor de cabeza, dolor estomacal, gripe y diarrea. Añay. Tatanchikta mañashpa kawsananchikrayku, allima punchaw, amawtakuna. Kani UGEL Picota. Ajo sacha sinchiyachin tullunchikta, alliyachin rumashunta. Cordoncillo matico, infección interno y externo, el COVID-19, desinfecta heridas. Añay. Kallpin alli sinchi calenturata, usuta. Kay sanisilla alliyachin shunkuta. Kay hortensia.